Waama hadigona betote ogeesnaona shuchit Kafi Televizhine dabbechnaot, hanachich Kaf Televizhinoche qannit hanenaon yacha giddeton, hanenaon giddebetushna tooki yegemmota ante Nafqatane, ciroch beddaha tooki yagbon. Bongi katame qeejo shabaattine guude kice kaaco diggo dimokrasichona ubbin qodito tune bi toccomoch bono qodon kechit kuxinaoch gallete programon gadditam. Eb shafroch Kaf guude inde qeejechno Doono Indashaw Kabbad indakka guudo katame qeeje yaabechnaona barbare kuxinao danetete. Nasir Tamam qannayt hanon Taddes Wolde Sambat giddemuno. Shabaattine guude showeti qe kaaco Tophiyech barbare kitaamite naoch giibi besho arche. Eb kaaco giit kitaamite naoch ekko Kaf guudo Bongi katame qeejotne mona. Kaaco diggona dimokrasi kaattona bi tocemoch bono qodon kechit ciinnim kuxinaoch galletona arche shafro getem. Eb kaaco diggona dimokrasi kaatton xiishit gommona. Ebomono ubbe kaattona ibertino danet hinnona bi gawatemoch degon gaddet kuxinaono gallatetonem Bongi katame qeeje kantibeno Doktor Tekle Abbu Libo qodona. Ubbe katame qeeje macco eb kaaco daachecho tunemoch bi kechit wullitino chobo gallaton gidditonem. Eb shafron qodet kuxinao bono immiti qoytona dabbim shalligenaono tijjitatam. Bongi katame polise qeejo, kaaco kobereoche yammari ina macarisho Ginboti 24 beddaha beeti goroch, bulle mirce xaabera ottoommo daggochi maddabe iti pooliso aroch quyona macarishe kaaco salamawi gommona macco bi kexo maach kechi biichi iwittino quyeti kaattona gawchiqi maraxi bi ammiti kaattone beeto. Kaaci nono jinne mona kaaco gaaweti nona ebi afiye bareti nona ne beshe bito. Macco amsha hechi dimokrasi gaacon ga dimokrasin xiishi ibi arit gorone ibeti shalligone ta beeto. Macco 12 saatoche kotti xumi 4ch beddaha na yaarona, neexona bi taaton, bi shunnit bi taaton kaacci dimokraase yawoon gaache bi kaaccitinnoone beeto. Abidi sheexe paartinona tookki inoche bi shunnit taaton kaacci inoche kaamona bi kaaccitinnoone beeto. Bongi katame gurmaasho bulliyona ikkittinona shuunona nabi katame iwtinon quya ina tookki ina shuuna ina gaacon immite salamona ikkittinon bi ciichemmoch bulla tookki ina beet booton, beet xuggono tookki ciinona tookki salamona kaachite getone. Wodde natoch no mangiste gonno tuna beeto nona, ebino salamona, xaxxitona gaachabe, tsidate shuunona gaachabe, wodde natoch beeto nona, eb shabaatinne guude no showe kaacon salamona bi xanaqaqeemmoch hala gurmaashenao no ikkotta'a, diidara'a, no mangiste gonnoch be'a, salamona bi xanaqaqeemmoch maaddo getaano, xumo getaanon salamon quya'a, ebin saakaya'a hanach no dastochini no shaggatoch ooget imirone tawan beete. Ebomono ubbe kaacci daachinao kaacci bordona bono archiya hawuttun, haa'iyona bono quyemmo tunono gettiteta. Bi hasabon gallame, bi hasabon yechi wa'i showon yabo hakke? Ebich ingidi mirce bordo imme wuxxeeton mangisto yifo gadde, mirce bordo yifo gaddemona tookki no imremon, shuunet shuunenaon, mangisto man shuunet shuunenaon no, qaxxayinato tunemoch mangiste gomo nona, woxxato ikkottere, Bongi katame woxxato, Bongin umiyoch ikkottere neexo bi qaawihe, ebino mirce bordo gaddemme, bi gettem maglecona diida yibbatere, no bi gonnoch, qaxxaye 5 natoch non mariyemme mangistona tookki no beshemone ta weshabeto. Hukko ushi beeti poolisi naayona baatono ne bi digitino waato. Macconi bi afi bulle 64 gafe raggochi. Maccon ibariyona, tookki ehatiyona, hukke ushiye kaattoch digene yechiyona, tookki gogona shuune shuunona. Woxxato no katame raggo beet, wotta no woxxate na'o poolise gonnoch tune ina, poolisona tookki deggiqi pooliso shuune beet shuunon tookki ibare ibono shuunet shuune kaattonane, Bongi katamoch amo alli, ikke hukkona shuuniyano, ikke xaxxite irto daniyanon, mirco salamona ciito geto akke. Bi salamo wuxxeeto woyemmon bulla ikkittinona ciinni bi beeto, quya bi beeto. Ebich andi beet gooroch mangisto shuuna beet shuuno gaawoto tunatoch. Ebich hukkono beet moonona, salamona beet gibenon quyanno beeto. Inna gaawetone, adurichi kaaco gaaweto tunatoch, itto shiyona gaawe shuunona bulle akkabaabo beet mooyon ciinni ina akkabaaboch beeti miidiye shifaanon itto shimmi beetoch oogicha gallateo. Paarti bi kicit mooyon kicoona ebiyaaf biriyoon bi imma hawwattich no ciinneto macco dimokiraasee biichi huroontaa toona bi gaachiti nooneta ciinneto. Amone oogichi ta imirkito macco koniyona tunemmo gaatona, koniyona tunemmo gaatona, ikke sheexaallo, ikke gonde moochaallo, ashona ashona kaariyaano, kitaamito shukko allaano, dimokiraasoo gettee beet mihoon gaachee, maccoo kaacci biin taaniya biye, ibit kataatoon bi gaachiti hinnoo oogichi imirkimmone, ta ciinneto kijoona getone. Ciirocheno kaacci shafiroo diggeechona dimokiraasi kaatton qoyto, ebommono ubbe kaattona daachon koberito bi tunemmoch, bono qoodon kechit kuxina'och galletona miixe woreqatoo icheto. Maccoo wane ti beet umiyoona gallame qeejje echena'och wochoon immo dabbim konje kaattotoon Kaf guudoch danem barbare koce yaabechna'o gettetem. Koce yaabechna'o bono immit qoytona maccoo tijjibeet gallame qeejjo beetana ubba kechi kaacoch bi qoodeyono malletetem. Federaaloche kotti daq daqqoona konjo ich beddim macce echena'o beemon malletet yaabechna'o eb qanna gaammicha shuune beeto tunono biriitetem. Eb kaaco diggoona bi beshemmoch maccoo bekkit qoodiyocho boono galleton gidditete. Hano no shuunayo Wondimu Kakilichono. Jonoch and bemmit magi shuuno beeto. E magi shuunena'o bi daq daqqoona kuxoona beeti qeejjo shuuno qaabi beet moyina'o beetete. Dubbiyo be dubbe daqqoona shuuni bedde beet moyina'o beetete. Guudo wotta guude daqqoon bi shuunemmo beete. Woraafo bi shuunemmo beete. Aageteto mmo bi shuunemmo beete. Ebi shuuneena'on wotta waammoch ammacco tiijito. Ceechoon and shuunemmo woraafe daqqoona beeto tunetoch. Woraafo bi dammi bedoon dammi shuuno qaawihe geton. Gommo shuunemmo la iiqqo daaggitomo na geton. Woraafo na shuuniya bedena'o, shuuniyane na'o beetina'o. Woraafo yechichito bi to caane na'o, wochochi asho tiijibe na'o beetina'o. Eboshin wotta dammi waammo koci, waammo yamo geddi woraafo bi shuune gaata. Shawe tokkina waa beeti shuunena'on wotta shawe tokki koce shuune gaata. Guudo wotta biiqqona bi shuune bedo bi shuune gaata. Dubbiyo ebichi taatoona shuunemmo, xuggo shuunemmo na geto. Amo qaawehe waa beeti uchana toochi. Hinka. Wodde gooroon injo no geddemmona, uumiye shuunoon no diirimmona, uumiye shuunoon no kottiimmona, taatoo maccooch qaawimmi uumiye shuunoon otineba, poletike shuunoon, ikonomi shuunoon, andi no showe daqqoona, woraafe daqqoona, guude daqqoona, dubbiye daqqoona, xugge daqqoona, shuuneet shuuneena'on galletetone. Gubbich wotta ando taatooch giisheche ikonomi shappoona, gijje shappoona shuuneyano yagiti pirojektena'o. Gubbich wotta andinoona shuuneemmi pirojektena'on taatoo shuunemmone. Ebi geto wotta bulliyona taatooch baach dufaanone. Tookkiresh no shuunemmo. No showen no dichemmo taatoo maccoon tookki ina, taatoo maccoon bi waaye gaata, maccoo wotta taatoon bi degi gaata, wodde uumiye shuunoono shuuno hakkehe. Ebi getteet wondi riportoo giddet meserete limaate irteena'o, aachi irto, gommi irto, bulle irteena'on tookki maccoona tookki biisho hakkehe. Ebich taatoo wotta ebin yamo geddi ina bi kottit mooyo beetone. Ebin gubbich andi mallo immit maccoo taatoon degona, taatoo yamoon genje gooro, qamini gooro getiresh yamo kichi ina, aafilla ebi shuuno aafo beetone, and wotta ebi aafe beetoye damba kuphi ina, yamo yami ina, desh bedda ina shuunoon shuuneemmone. Taacooche amame shappeena'on beeg getone, beet echo ooge echone to shecheto. No maccoch wodde qaayimmo moyina'o beetete, qinxooxo tuniyanena'o gen tegebina dano bi gabbayimmo. Xalloommi ooge dubbiyo, ittoshi bulli arii beetommon ooge dubbiyone, tawariya beeto ooge dubbiyone, ooge maccone. Gutte duggoochi ga mebraato dane ibeet kitaamiton. Oogi, oogi haa'iyeech macco raggoche no beeto. And ikkikke federale tequame no'a no'an kotiya no'a beeti na'o amo shuune boono beeto gaata bi qellich beddaha buqosh no giyemoch beddaha nan beeto. Eboshin biisho no qaaye. Hiniche nooch Odi katemoch Xalloch bi hammimona. Gomma bi miti Shaddina Baggi xuggo no maach ooge mazagaajon geddi hiyayixe maaqiroch beddimme maaqiro yechacha no ana. Odi katemo bi qellona yagiti battime mabrate madareshone. Baggi xuggona, Shaddi xuggona maach mabrato shagane xaaqon. Oogi oogi maach tanqo caye bi mooyo. Mikniyatum bare kitamitoch no hamiga and kaachetone i beeti worganon bada muqabachta. Bare kitamitoch no hami gaata ambedane xuggech uche shiritte gimbo dune mabrato danene bi hammi beeto. Ebin gawchi eche igi qaye mi kuxinaona yibbate maccoon amerikon qaawiya. Gabaliyomi ooge katemo mabrato allo. Nalliyomi ooge katemo mabrato bich allo. Waashiyomi ooge katemo, Aaxxiyomi ooge katemo mabrato bich allo. Silezi ebi federale tequamena'o gettee beetina'o no maccooch boono imi beet gaacoochena wodde shappena'one beeto. Eboshin deewa shuuna no imo qayiga, bekkiyo no qayiga. በነገራችን ላይ mabraat desh kindoo maccech gaachoo baach toonoone, mabraat aylechoo baach toonoone, mangistoo noochoo gaachoone. Geeshi dubbee maccoo xephee umee shuunooch shaahaaniyo tunoon xiishiite getoona Kafi guudee inde qeejechi doono Indaashaw Kebbede gettonem. Dubbiyooch shabaakee jetappa uuchee miliyoonee biree woxxoo giti umee shuuneena'o diireteetam. Biyo genjee gooree maccee echoon shitteet hinnoona wochooch heenechoo tunoono gettona. Haanoo palachoo zellaqchoono. Dubbiye macceena'och gaaci bedee shiilloo qanni bi diiriyoona boonooch waayeti emiroon no yibbaatiti Geeshshi dubbiye qoyte immechina'o ishichoona gettiteete. Ta shooddaraan Takkaallin Shifar gettehe ta beeto Geeshshi dubbiyoochane, Gaawech xuggoochane, ta Kafi kiinee mikkirachi naayo taane. Taach waayito ooga emiroone, ebi aafi beeti shiillo shinaa amata miratooche kottiqqi hanaa beddaahe galaggaliti dergoobee mixoona shuuneeti shiillo, ebi beddiqqi woradoon maxxanaano ikkoo tunahe, guttinnooche Geeshshi koni bulla Geeshin ariihe, bi qefoona ariihe, bi eejoona ariihe, bi maa'oona ariihe, bi bunoona ariichahe, bi gaannoona Geeshshi ariichahe, Geeshsha birrube keeshsha geteena Itophiyooch ceekkaa beeti dubbiyoo tunaa beeteena nooch ooga iratoo tunaqqeena beeti mooyo gommi iratoone getona. Gommo ikkinnoona guudoona federaaloona noo danii beeti gommo asfaaltee tune qayo, guttinnooche xuggooche xuggooch beeti gaanneena'on bunoon kichooch, eeyon kichooch, maayoon kichooch gommi iratoo kabbaadoone, wonneenoni hoobeenoni hani hoobe macoona bicaroona ebi gaannoon hanaach qaawi beeti toonoomona giddiyoo noo oogichiqqi iratii beeteena an xabbaaqinnatooche keyone immon dubbiye taatoon tookkiqqa eche eqqaana bulli qanoon taatoon quyabe amee wottoone no beddemmo eqqaana gimbe wora dubbiyoo nooch bekkiite mokkirooche tiyaaqqaana no noochon no kema gaata amo beete eqqaana tamaarti muhuraanoon, ukkirati ukkiroon, gabaroon, naggaadoon ibaariiqqaana no qelqelle no aaqimee oomona buushsheeqqa ebin kichitoon wotta dubbiyo biich beeti iiqqoona amooche amooche qaawiqqeena hin shiilloon gutta shiilloon haggite. Shigo ganne biratti akki xabiim xaawo Geeshshi dubbiyooch kaamee xinaawo tuna beeta boono gijjoona boono shalligoon deggi boono gete no qaatiti qaatoon ooyena Geeshshi maccoon shaahimmi shiilloon kottaqqaa no tooco oogichiqqi noon emirikkitotu. Dubbiye daqqoona bekke beeti gommi iritoon biishooch maccoon iibaariyoona shicha gutte miliyoonoyee dambee gijjee woxxoona kemeeti gilideere diiriyoona boono emirito tunoono ishichoono gettiteete. Fiqaad Gara gettehe batto atti diccooch xephoo tunata homooni gommooni. Gommo bittinati koodooch ebich axxaqaalay beeti maccoon yibbaatiyoona ihaatiyoona beeti ammaraaro beeti dubbiye daqqoona beeti ammaraar yaabachina muuloona ubba kicoona kiceyoona desh xuggooch kindoona boono mashaamit kaattoomona taatoon quyoo no qaawiyaache. Taato quyoo no qaawiyaache. Taatoon no quyooyena no no qelloona hin gommee iratoon biishooch amoono tuno qaawiye, no qelqelloona nooch qaawi mangisti saraatanyoo bi qelloona biiche shumaayoon gabiko bi qaawiye. Ibee shalligoona no no qelqelloona mangisti saraatanyoo bi qelloona ikka aganeechi shumaayoon gabikoona daakkoona deshi beeti macco boono qelqelloona boono shichi kinditi dubbiyo kinditi kaattoomuna desha macco waane kiceeti gamoona, gamoon daakkoona hini gilideero kemeeqqina, bulla ubbee macco, deshi beeti xuggoo beeti macco tunaban, dubbiye daggu beeti mangisti saraatanyoo emiroona hanaach gilideero kemete waaqqi dubbiyooch bi bekkoona oogat emiroone nooch bekkatoobe shalligoon ta beeto. Taa shigo Taaxeq Worqi gettehe. Hin mooyoni ta ciinna moona and bat shiijaa'one beeti mooyon ta beeto. Ikkinno, beteley hini gredere maashiro yeshaatoona, ooga noochi limaatechi ooga echoo tunato mone etto geti gaata gommone yeshaati mooyo, ooga no dubbee daggooch ooga iratoon. Ebin ebi aaf no naqqa immo gaa woddo shuuno akkiyon, gin and gaccaa keccaqqana, ebi gredere kemewooch mangisti saraatanyoo biich beetooche, gochi qee beeto biich beetooche, bulla wun dubbiyooch beet macco biich beetooche bi gichena, ebi gredero and kemete waate, hin gredero and ooga noochi umi echi biishoon woche mone beet no mo weet. Ikkinno mone, and bulli yaasha batta xuggo bulle toomi gaata gommee irato beet. Asho biti jibeeto and ooga no dubbee daggooch gommee iratoone biti jibeeto, ebi gommee iratoon no iiqqoona shuunooyich aaf no irati beeto mone maashinoon. Hini gredere maashino waate, and nooch beeti aaqimoona, ebe damba gooree kotiyoona, taree kotiyoona, ikkinno abi shuune guttinno, abi no qaawi, abine no irato beeton, bariiqqi shuunooyich, and ooga mooyo bi tunatooch, ooga emiroon taa waayeto. Ebi gutte projekteena'o diireti xaa'ooch danoona yibbaatoon gedditi Kafi guudee inde qeejjechino doono Indaasha Kebbedi bo gettitoocha Geeshshi dubbiye macceena'o xephee umiye shuunoochi shaahaaniyo boono tunoono gettitone. Dubbiye qeejjona tookki iibaariyona kemeeti giriideere maashiino gommi xephe uumiye echoyich shitteti wochoon immemmo bi tunoon gettitone. Dubbiye daqqona shuuneeti shuunoona yecheti yamo toococh bi beddemmoyich beqqim kuxina'o boono immiti degoyich geeshshi dubbiye inde qeejjechino doono Kaasahun Gebiri galletoon gidditone. No kottaton tooccatonoone, yamaq wotta macce gaachitino tommo shuuno, no kottati moyina'o beetete, eboshiyona gommi shuuno ni shaqqi beeti moyina'on, wodde gommo kottato beete, ebi gommina'on toociyo no waane quyehe, beshaqqi gofe qeyiti macce shiilo beete dambebich, woyena qoce shiilo getta beeto getone, ebino toociye shuuno shuune noone, barbara gofeena'on, barbara shuuneena'on, woddono yamat mo beete, beshaq wotta ikka gireedero baach beetiraton bishaache getona, dam trakon kemoch andino yibbata beet mo beete, ebino katini gooron maccon kociyona, no shuunachon kociyona, guude taaton echeyona, worafe taaton echeyona, emmoon toocceno ne beet moone no ana beeto getona, ebich andino gofiqqa diiriti projektena'ona baach no toccomot ne ambenna, maccoch qaayi beeti mooya mone beeton, no yamati mooyina'on, andire natoch yamaqqina, no shaaddiyem shuunu no icha beeto tunati qoodoch, no beddemmona wotta wodde shuunena'o toocere bekkemmo tunati qoodoch, no kottati mooyina'o beetete beetona tawaana beeto. Ebi shuunena'o toocemmoch, gamiye kicona, gamiye koore kaxo, gamiye shuunachina'o, desh beeti no macco, dubbiye ukkiro, addiraashu no, woyena shiilo no, gofiyem gijjonora democh heeno kechitina'on oogichi qagallataun. Beshaq wotta bi gireedero no tona gaata, shiichino kottaton, shiichino giyaton no macco waani, shuurar kon hallona, no maccon, ceegga qan barbara ta kuxoche waatina'on ihaateyona, baq nooch no beddono ne beetona, no macco giitona, ebi no macco bi giiti kaattomna, 20 miiliyoone rambon, hanaach gidde beeti gatton boyina bare wojjona woy sixoosna waabetimna woy maach 20 miiliyono tunem gijjon kicitonoone. Ebi 20 miiliyono batti batti no dubbiyoche batti batti macco waane no kici begatata ebi andire mooyona geton. Beshaq wotta taate shuunachina'on, no kichi gallataun, dojjachina'on, iibe shuunachina'on, goye shuunachina'on, ubba hini gireedero kemoch qoodiyana shuwaallona. Ebi qoodetina'on ceeggi icho hakkeyaano tunati qooroch, hini beeta, hini baatu ni ambenna, Addis Ababa beechino tona ba, baddi beechino tona ba, boono heeno kechino beeto tunati qooroch, ebche na boona, boono chichin oogichi qagallataw beet moon, gallataw qaayo. Taate daqqona wotta, woraafoche kottiqina, guude taatoona, himmoon, toococh qiico bi gadditi hinnon ciinnimona, oogiqqina, worgan kimmona geton. Boono shumayoche imoy beshaqqina, taate kaazinoche maacci imona, kaatire kemere, macceyo irate beet shuune, gomme shuuno bihechemmoch, boono geddit dego, ooge dego tunati qoodoch, guude taaton oogichi qagallataun, woraafe taaton oogichi qagallataun, beshaqi emmoyon no toocemmoch, nona tookki ibaareti ubbe no dubbiye maccon oogichi gallataun. 73.5 miiliyoone gijje woxxoona qannit gutte pirojektena'o diirem goorooch woraafoona guudonoche ceekket ogooge taate shuunechina'ona giye dubbiyena'o daneteete. Shishindi katame qeejje dojjechina'ona taate shuunechina'ochi gijje qoophona erette diiddaaro 22nne natte 19nne kote injoon gadditem. Anaach gijje qoophona erette koco yaach baankon kociyoch xepho tunon xooboch daanet kuxina'o gettete haano Amaanu'el Kenfichona. Koco 1996 maare natooba kocemona 32 nayina'on ichito tunon gettiti diiddaare kicech dojjechino Shimellis Asfawu andi nayina'ochi haddo 786ch shaggito tunemona boono kapitaalo 54 miiliyoone biro tunono gettitone. And Kafi gijje qoophona erette yuunene toomoch wotta naayon tunoona. Batti batti koce naayo tunoona. Batti batti malloon danati kocoone geton hin diddaaro. Hin kocoon kuphiyoona ebiye gub anno kottati investmente shuunena'o beeteete. Hin investmentena'on kuphiyoona anno kottati investmente shuunena'on no kottati kexon ciichiesh, fooqon ciichiesh, no Shiishindi katame qeejje maccocho shuune malloon halloona. Diddaare naayina'ocho gamiye kicoon kuphiyoona. Boonoshi beeti kapitaalon woddiyoona gijje kice qoophochi geemonoon ibe shalligo xaabbeete. Hin diddaaro gubbottemmi diddaaro toonone. Hanachi 30 natooba kitaamiteeti ikke baanko tunemmone ibe shalligo no beete. Baanke shuunono shuunoyich, maaci beeti koce shuunono kuphiyoch, maaci beeti shuunachina'on and koci ana, andi gooroch teknolojina koceeti shuuno giddo tunati qoodoyich, hin diddaaron teknolojich shaddona, gaawa shaddoch bire wemmoch, kuphire shuunemmono ne ibet shalligoone no beeti. Kicachino daakkona nayina'och shuuno gijje qoophona wochi erette daamo tunono gettitonem. Diiddaaro andi gooroch 209 maachina'onam 577 anaamina'on bi tiqqo xoobocha tiitem. Diiddaaro bushishe qoophi madon ichito tunemmonam. Toociyo 100che 30% tune i koberetem. Diiddaare nayina'o yib koco ikkonoomina boono qellon hakkoy beshetam. Barena'och beddi boono beemun ebino koco ikkonoomina doye gattona bare bare uumiye shuunena'onam nayina'on deggi beeto tunono gettitetem. Ciirocheno kococh naayo tunoyich qaawimi baachutena'ono kotitetem. And beddaana investmentoona and katine gooroch amari dejini Teepi Maazorooch hindi katamooch haggi beete oogeti fooqo beete ando shuune hammi beete ciichemmonoone beeti shalgu beetone ibino ciichemmonoone woddoch kechaalon kechecho bituniyo. Andina dena toye haach ebiya site plan aallon beeti wodde boote na'on site plan echo tuni ina neexe wodde habto ina diiddaaro tunemmoch bi katame raggoch dechiinxona tokki ina keejje booto beete, ebi keejje boote na'on site plan dane ina boono tunemmoch tuniti diiddaaroone getam. Ingidi naayo tunoyich mangist saraatenyo tuno qaawihe xuuretenyo tuno qaawihe aabi diiddaaro kocce beoba dojjechonene bi kotteeto andare gub koni akkidino tuneti taate shuunecho taaneemmo waa diiddaare abaalo tuno hakki naayo tuno hakkiya xuuretenyo beeto naayo tuno hakki ebi wotta bi tunetocheti ji'ina shirta genoon bi qoophi gaata shirta genoon takataata qoophi bi geti gaata ereton dano hakki erette gaaco danehe ebi erbidanemmi erette gaaco bi qoophiton keemona woddiitena dano hakke damba xaariyo balla aache humo beddaana immi beeti diiddaaroone geta. Gaachettaane woddon kexono haggete doyono doyit barbara iratoocho daammet, and beddaha taacho aroocha ta daammaabeet erette no beete geton. Ebich takisho beeti ta kiiso beet birawomon ta ciinnaabeeto hini beet birawomon. Giyaano bi gimmo gaata oogato biichi waastinon baqqa ta beete geetene no shalligem no kiiso beet birawomon in maabero beet birawo ebich asho kechito wottaba giyaano wotta giire wodda gaaca gaaco non daammo bi qaabe qoodoch waare gibe beetone ta boyemmo. Erettahon menno eretteton yechiya wocha qoxabiyon gijjon qoophehon no qoopheton wocha erettahon. Ebichi hade hinnona bi gaacit gaaco hadda cimmotono. Ani ta bati bat koto babeettane hini 22naton bulla eretta been ta yaagito. 22naton ta erettemmona 22naton bulla qoophabe. Eretto wocha beene ta yaagito. Ebich daggoch beeti dicon lage tadde iciicho akkaachi biroochen. Ta beemoch ta ikonoomi mesereton geto hakkiyo. Koni hin diiddaaro aallo gaata amo ta tunesho gaata and ta be daqo shagget shaggaachete beeton shalligimmona bi immit gaaco oogetone. Oogetom. Tunebaani ikki kyasho konjo immi ina. Akkan eretton baach shiichiyo qaabeta shoobet. Eretton shiichiyot ne ambetena qoophoneno shiicha beddemmo. No qoophitone no eretto akkema. No bulliyoona eretto shalligiyon tunebaani amoche waata erette qoopho allega. Ebich shiichi qoopho qoophitoche no eretto. Eretto no goorona wocho yeshita yagenen hin maabero hin diiddaaro bi beddaa bedda. Boongi bage yare wodde shuunona gibet shuraaro kuppe dabbemmoch ubbichi ibaaret shuraaro qaawmootunon Boongi goye dagge aado biriitam. Daggeyoch Boongi bage yare gaamiche pirogiraamo Addi Dubbiyoch barbare xuggoche kaachet kuxina'ona ihaatiyon geddite. Saamu'el Qoccitich daakkoobet. Ihaate gooroch yibbaaton geddit Boongi goye phiraboshe aade daayirektereeno doono Zelalem Abaati aado meetinatina'och woraafe daqqoona gijje shiijjoona maayi uumiyona shaahe gattena'ona macce gaachittinon xiishiyoona yeeyona yeettinon diciyoch hakkim shuuneena'on shuune bebiyagoon biriitone. Ebiyafe archayaton Boongi goye aado wodda shuune shuuneena'on shuuna beete goye toommocha getone, ebiyona gijjoona sheshaqqina ini sabilona tunaba in halle gaanina'o toommoch wotta bi shuuna shuuna beete getone. Ebiicha indetinoch na ye Boongi gibirne goye aado indetinoch shuuna beeto amoone hin akkababoch shaayochana Boongi goye aado awdda zoonoche bi shuuna beeto. Ebiyona Kafi, Bench Maaji, Bench Shekonna Miirab Omo getona Shekki zoono no shuuno shuuna getone. Ebi zoone daggo shuuno bi shuuna be goora goyachoch xaqqami teknolojina'on shaayochana gibirno goyone shaqqi beeti teknolojina'on bara xaa'ooch shuuneti teknolojin deebiqqina hina akkababoch doye doyaache hina akkababoch wotta beeti teknolojina'on wotta bara xaa'ooch hammiqqi kichoch am shaahe teknolojina kicho hakketne ebi kechi teknolojin wotta maccoch abchiqqi becho hakkehe ame boocho no hami gaatana bedo bi hakkimo macco wotta bi bechite gub hinnu kechiti teknolojin woyim goyona kechi teknolojin macco waana teqabayinnet woyna boono waana daacho bidan mona are gub wotta inde menneshe zergetone woyimna batti batti yaro tunaqqina tune moyna'on woddiyona hini goyona samara yeeti balahabtina beetete. Boonoshich manashe yaron gidde shuuno shuuna beeti toqoamene getone. Ando goye phiraboshe aado Kaf guudoch barbare kitaamtena'och goye yeeyona yeettinon diciyoch hakkim gattena'ona shuune beeto tunon tiijichi indittinona Addi Dubbiyoch Boongi bage yare woddiyona shiije gattona gochi qeechina'o beemon shaddoch hakkim shuuno shuune beeto tunono malletetone. Taatoom gooyee gaattoona gochi qeechina'och beemoon shaddoona maayi bushaarittinoon xiishiyooch bi kotiiti kaattee xeppoona gooyee phiraaboshee aado gaatti gaattoona phiraaboshechina'on qoodiyoona bi qoodoon kechi beeteyiti daayirektereeno doono Zelaalem Abaati gochi qeechina'o bongi bagee yaaree woddiyoona shiijee gaattooch beshitoona qoodiyoona boono gaachittinoon xiishiyemmooch shalligichitoona. Iyaatee sanadoon gidditi bongi gooyee phiraaboshee aadooch gaaree gijjee yaaree woddee phiraaboshechino doono Axinaafu Asafi bongi gooyee phiraaboshee aado beshet natina'och bongi bagee shiijoona yaaree woddee gaattoona. Daachech shuunena'on shuunee beebiya goon biriitone. Maccoon tiqqeeti bongi bagee yaaree woddee shuuno showee maacina Afrikee showeena'och biraando tunoona gaminni beeto tunoon biriiti phiraaboshechino ebin kupphi dabbiyooch qoodiyech kuxina'o waanjiyoona shuuno qaawiihe tone. Andi beeti noona gooralaaloon eeno bedaanoon kemmi beeti naayina'o beeti diiddaaree yaabechina'on tookkii ina gaawuchi iinjiyoona gooralaaloon boonoshi irto irtigaa tolla eretto moona diiddaaro mashaamiiqi ina yuniyeno beete, yuniyeno eboboom irteena'on biishee qanno kotiito, ebi yuniyeno gooralaaloon boono kemaache mooch gijje yechiyo mooyoon bi hallimmo gaata gooralaaloon naayon tookki eche ina gooralaaloon boono kemaache mooch boono bageena'on gooralaaloon kemiree boono eeno bedaanoon gooralaalo kemiree shiijeroon boono kuxaache mooch, no gochechina'o gaawuchi koonjo immiqi yesho qaawiihe, no diiddaaree yaabechina'ona ciinnim kuxina'ona ebi shuunee toomooch gaawuchi koonjo immi hamo boono qaawibeeto. Xoobooch daneeti Kaf guudee gooyo kitaamitee quyoona iibaariyee shuunee yaabooch gaaree gijjoona haashe gaannee uumiyee gaattee wulleeno doono Xilahun Gabir bo qoodoona bongi gooyee phiraaboshee aado bongi bagee yaaroon woddiyooch barbaree kitaamiteena'och gamichoona gaattoona yeyoona yettinoon dicooch bi geddi beeti qiicco kupphiimmo tinoon biriichi yaabo aadoona iibaariyoona dabbimmi shuunee gooroch qaawimmi degaa dabboon geddemmo tinoon xiishitoona. Gaattee wulleeno doono Xilahun daakkoona gochi qeechina'o gaattoona koceeti yuniyenoon kupphiyoona qoopphi qocoon goorecho tinoona biinna kitaamitee dicoon bi xiishiyemmooch shalligichitoona. Xoobo no yeshitana tiibeeti ikkikke shalligeena'o beetete, and bergix shalligo gamin shalligo and arooche tiibeeti mooyina'o beetete, hini maaberooch beeti aneena'on oodito geddi'i takataatawo boonich arichiyoocha beeti shappe mooyina'o, ikkikke degee gedoocha beeti shappe mooyina'o, wondo ta tiijjiti mooyina'o wondo xephoocha qoppeecho gaafichi dego immi beddiyeete iya ta beeti shalligeena'o shappoonane boonosh qoppeto getone, xoobochaan boono tiito abichi daqqoonane qoppeecho dego gaafichi dego imaache shappe moo beete, inich beeti ammeraarono tune gaatena gooron quye'i ina iinjiyoocheena beeti gijjoon habtoon qoppe'i woy oodito geddi'i ina arichibee hamoocheena beeti shappe mooyeena'o beeti qoodooch ebiyee gub gaawe shalligoona gaawe yeshoona shuunebeesh no hammemmooch itto shuwana nooch dego gibe'i beeti shalligoon xoobocha gaminona boono tiijjibeeti qoodooch no lab shalligoon hanaachi no xooboon no yecheto indoono eboom shalligo keeya ane no yecheto, ebi keeya maabero gubbi bu wotiyaache mooch gubbi kishiyaache mooch ebi shalligeen otti gaatena ebi shalligeen mac ikkochireesh wotta no hinicha no qoppeto moona daammi guudee raqqo no tune gaatena beeti yuniyeno beete, hibret sira gibrino beete, yuniyeno beete, inde qeejjechino beetete, eboshin ubba yeshoona daammi aroocha qoppereesh gubbich gamini kaattoon kotiibeesh no gogoona qoppebe no yaabiyemmo tunooch boonoshan tiijjibeeti shalligeena'o gaawe doyo daammemmi shalligeena'o boono tiijjibeeti moone ta waana beeto. Iyaatiye qoodiyechina'o boono immiti qoyitoona bongi gooyee phiraaboshee aado halliti malloona boono kottiti bongi bagee shiijoona daachecho tunebee boono woomoon biriiteete. Alla and Yeeri giidoona and gutta shirtooch yalargaxi xuggooch bi jammarto aroocheti anooche abaalaato tuna abe shiijja kemma abe keejje kaalloone taach bi gaacci beeto amoocheti ine bi gaacci beeto getigaata shiijjiyo dichiyo maaberooch dima maraxiyo maraxiya anooche kemmo kemma wochar qaraama anooche qoya anooche macarrashe kemmoon waa ciinnim laa'och beddahana be amiyoona keejji no tirfe kififil odeno. Bongi gooyee phiraaboshee aado diddaareena'on kociyooch kottii bi immi beeti gaacooch galleteti qoyite immechina'o waanjeeti koceena'on beshitoona kupphiyooch xuggo dubbiyoona qoodiyech kuxina'o iibaariyoona boono shuunemmooch echeetete. Oogetina'on aafsheeti Kafi Televizhiinee dabbechina'ot hanaa ittosh Kaf Televizhiinooche qanniti hanena ittosh dabbibe yaagetina'on shaayete hanenun giddiya beetooshina tookka yaago geddatoota ante nafqartane echeno aade qannayeena'ona tookki gallaame yaago diggo.